Hello, Mon Town, hello, Konyak. Sob manu khushi pai ase na? Aji to sob pra poila to etu koi ase. Etu box tu hoile ekta wala tu phota hoi ase, etu wala change kuribi aru ekta wala ani di dibi. Etu to alag khushi de ama khan pra kiba ekta ke pothai dibole laga nohoi. Hoile bi moi khan mojor la pa jai. Manchin tala bemar ase, etu karne sob manu pra 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi, tat pra madat kuru koi na. Moi khan sob etu kura ase. Tai ke moi khan madat kurise koile toh, tai ke moi khan pra 10 toka dise koile, Ishwar pra moi khan ke kiman thousand dibole ase, etu bi etu la hat te ase, etu pra morom kuri na bhal kuri kuri etu. Acha. Etia tu sob sata umbrella loi kena aha ase. Etu pahuri najabi de. Ajikali maiki khan nijula mota tu poisa loi kena aha time te, mas mangso loi kena aha time te, mota ke morom kuri. Khali hat aha time te, mota ke eku hisab nukura nisna. Pani rukha time te, etu sata tu pahuri dia nisna nukuribi de. Aro sabi, yate to maiki khan bisi, mota khan tu iman nai. Hoile bi blessing tu kun pabo? Apni enika pahar te berai thaki kena, khora time te bacha khan ke sai thaka, apni la mota pra blessing pabo de. Hunise? Iman tak kowa tu hunibo lage o. Mota khan pra kiman bhal kam kuri, etu tu ek bar bi nokoi, ek bar mota pra biya kotha koise koile tu hodai etu hi koi thaka ama khan la Konyak maiki khan ase de. Aro iman buri hoa piche de chukri hoa nisna hi bishi acting nukuribi de. Etu ama khan pra khoa chewing gum na. Etu tu mitha khotom hoile hoise tu. Etu ke chini hali kena aru chepai thakile bi etu tu taste tu alag hi hobole ase. Hunise? Aji kali tu maiki mota major te bi bacha khan tu papa ke bishi morom kore. Etia dance kuribo koa time te etu kunba maiki tu taila bacha ke tai ke disturb nohobo karne na. Ena kura ase tu. Tai khan laga mon tu bishi sundur hoile bi etu pata sandal nishina ase. Pata sandal tu hoile, chapal tu hoile, sol bhal hoile bi, phita tu kacha pawa nishina na. Sundur hoile bi tu mon tu biya khan bi pai de. Hunise? Sabi, aru moi ekta kotha kobo. Hodai church laga bell mari thake. Church te ahibi koina bell mari thake. Kun bi nahe. Aji tu bell namara ke iman jama hoi jai. Etu la jawab kineka ase? Alag ase de. Moi to eneka hobo para moi la maiki ke to aji din bhar bahar te naola bi koi na. Maiki mota ke eneka chari dise. Aro sabi, moi ekta history kobo de. US manu ekta ekdam najana etu church na, nao etu church laga Jar bhai ke, "Are, apni tu English jane na najane?" "Najane." "Poisa ase na nai?" "Poisa nai." "Aya, apni ke tu bishi morom ase o," ena koi thake. Ketia tai khan buhi thaka etu nao tu bhangi se. Etu manu para koi ase tu, "Apni tu pani khili bole jane na najane?" Etu US manu ke, "Najane," koise. "Aya, etia apni muri bole ke moi bishi morom ase o." Aro apni etu Mon Town laga bazar guri thaka buri khan aha na? Buri khan ketia chuti hoise? Kunba manu para tu etu taila bacha aro ki ki laga etu school puribo karne, ki ki fees dibo karne enika dukh kura ase. Kunba manu para, "Aiya, etu ma tu baba ya la kas nishina." Handbag yate loise, yate loise, yate loise, etu buri ke baba ya la kas nishina koa ase tu. Kadi phone kora time tu, "Ei, kuti ase? Joldi ghor mein bacha khan kandi ase, kor kuch jaga te ase kana?" Bele bele station te ase. Moi to, moi ekla laga nohoi, manu para likhi dia bi kobo de. Chukri khan, chukra khan, etia ekta ekta ke, "I love you, I love you," koi thakibo. Ekdom mon jana bishi te, "I lost you." Meaning nathaka ke morom kuri thaka na. "I love you, I love you," koi thakile last te, "I lost you." Koi na rukhi bole ase de. Hat te to smartphone. Dimak te to Nokia para bi nai. Eneka hoise bole to moi khan to nisa hoi kena jama kori lo. Nisa nohobo lage.